Yok, doldu. Böyle sen nereden geldin? Ben gezmeye geldim. Mahro, bu top, parayı bir bana. Bana aç, naş. Ay, aldı kaşığı, paramı kaşıdı. Va to kutikî rotê pa bizî gurtê? Doğru. Mahro, he? Hasirati kutka. Mahro abi. Va to kutikî rotê bizî gurtê pa, raşt a? Nê, nê, nê. Çira ya? Kergî. Navi de, kergî mi navi? Kergî. To kergî çiçî gurtê? He? Ne, nerede? He, işte ne? Ya to kutikî rotê kergî gurtê? He, he. İyi, iyi masraf. Ya goşt, tabii ya. E. Gerçekten Muharrem abi, no, ala nê neşê to, meqizino, tamam? Eyvallah. Înşallah wina nê bizê to vêşî bê, konê bizî. E, ya bize. He? Makbule Hacı. Makbule Hacı. A. Ya, Makbule ha, ya da. La topla, bizi toplamışsın. Değil. Dört beş tane daha. Bir tane daha. Üç tane. No lajek embazê to. Mahro. Ma no lajek embazê to. Embazê şiwaneyî no. Embazê şiwaneyî no. Ha. No lajek. Embaz meskeri. Lajkena. Embaz. Cemîl no. Cemîl. Cemil. Cemil, valla iyi. Ne oldu Mehmet Emin abi ya? Bir telefon açtım. Gelir ya şimdi. Olsun, ekmek yiyor. Orada iyi şimdi yolda. Yok, yok. Muharrem şarkı söyler. Sabahtan beri ben diyorum. Ben sana böyle söyleyeyim. Sesi güzel de. Muharrem abi. Ha. Va pîyê to megafonê ci bîyo, çi nao herî ser. He, he. Va tim tim çi qurmîş kerdê, raşt a? He. Va pîyê to qalancîn kerdê. Qalancî bîya. Namê ci çi bi? Kahraman. Qerman. Mustafa Kahraman var. Ama cê vato Qerman, ey şîyo banî ser o vato çi yo? Vato çinayê xo biyarê qelay kirê vato. Meyarê se, vato, biyarê jî mardeşmanî, meyarê jî mardeşmanî. Raşt a?